जय जोहार संगवारी हो, नमस्कार, जय भारत, जय छत्तीसगढ़। स्वागत है आप सबके आपके अपन यूट्यूब चैनल सीजी ब्लॉगर ममता में। त संगवारी हो, आज मैं आप मन बर लेके आए हूँ करौंदा के चटनी के रेसिपी। त करौंदा के नर्सरी में हमन आ चुके हन हमर गाँव के। अब यहाँ है बहुत सारा करौंदा संगवारी हो। वैसे तो बहुत ज़्यादा फरथे यहाँ, बहुत ज़्यादा लट लग जाथे, इतना ज़्यादा फरथे कि एक ठन अगर आप मन ह एकर पेड़ से तोड़ो ना, त काफ़ी सारा करौंदा निकल जाही। पर अभी ना कुछ कम हो चुके है, कुछ नहीं, बहुत कम हो चुके है। बीच-बीच बस मा हवे और किनारे-किनारे के पूरा तोड़ के ले गए, काबर कि अब सीजन खतम होने वाला हवे, पकने वाला है करौंदा। एकर सेती सब तोड़ रहे संगवारी हो। तो चलो, हमन भी तोड़ लेथन जतना भी वतना ला, अउ आप मन के बीच में शेयर करथन एकर बढ़िया से चटपटा चटनी के रेसिपी। उम्मीद है आप मन ला पसंद जरूर से आही। और अभी मैं खाऊँ ना, तेकर वजह से मुँह में पानी भी आथे। त चलो फिर। त ये देखो संगवारी हो, करौंदा के पेड़, कैसे बढ़िया सुंदर करौंदा फरे हुए हवे। करौंदा के नाम सुनते ही मुँह में आ जाथे पानी, आथे ना? काबर कि बहुत ज़्यादा होथे खट्टा और खाए में बहुत ही मज़ा आथे। वैसे तो एला कच्चा भी खाए में बहुत मज़ा आथे, पर एकर चटनी अगर आप मन बना लो तो भी बढ़िया है। और एकर जो है अचार भी आप मन बना के साल दू साल तक के स्टोर करके रख सकथो। वैसे एकर अचार के वीडियो मोर चैनल में आप मन जरूर से चेक कर लो। ये देखो कतेक सारा करौंदा के पेड़ है हमर गाँव मा, यानी कि पूरा नर्सरी हवे। यहाँ बहुत सारा करौंदा के पेड़ है संगवारी हो, जेमे बढ़िया से करौंदा फरे हुए हवे, पर अभी करौंदा थोड़ा से झर गे हे। त एकरा हमन ह करौंदा जो है लेके आ गे हन घर म। एकदम ताज़ा-ताज़ा, फ्रेश-फ्रेश, देख सकथव आप मन ह। खुद के हाथ से तोड़ के जब कोई चीज़ बनाबे ना, ओकर खुशी एक अलग होथे, होथे ना? त एकरा बढ़िया से करौंदा ला मैं धो लेथव, जतना भी बनाना है मोला चटनी वतना ला, अउ ओकर बाद मैं बताथव आप मन ला कि कैसे एकर हरी मिर्ची के संग मा चटनी बना के तैयार करना है। त चलो फिर धो लेथन पहले। तो एकरा करौंदा ला मैं बढ़िया से धो ले हूँ, अउ धोए के बाद म अब एला हमला काट देना है। ये छोटे-छोटे होथे त एला बहुत ज़्यादा टुकड़ा करे के जरूरत नइ है, दो टुकड़ा काफ़ी होही। एकर बीच के जो बीज है ओला निकाल सकथव आप मन ह, या नइ भी निकाल सको। मैं एकरा नइ निकालों संगवारी हो, मैं आप मन ला निकाल के दिखाहूँ कि आप मन ला निकालना है त ऐसे आप मन निकाल सकथव। ये बहुत ज़्यादा खट्टा होथे, त मोला एकर बीज के साथ जो रहिथे ना, वो अच्छा लगथे, त मैं बीज ला भी कभी-कभी डाल देथव, कभी-कभी निकाल देथव। त ये आप मन के चॉइस है कि आप मन ला निकालना है कि रखना है। एकरा दो-दो टुकड़ा में मैं ह करौंदा ला बढ़िया से काट दूहूँ। ये देखो कुछ ऐसे। सब करौंदा ला ऐसे हमला काट लेना है, अउ ओकर बाद एला बढ़िया से, एकर पानी है ओला आप मन पोंछ सकथव, या फिर कॉटन के कपड़ा में आप मन ह एला दबा के भी बढ़िया सूखा कर सकथव। त एकरा हरी मिर्च भी मैं ह बढ़िया चीरा लगा दे हूँ बीच से। जतना आप मन ला चाहिए वतना आप मन ह ले सकथव मिर्चा। मोला जतना चाहिए ओकर हिसाब से मैं एकरा ले हूँ। एकरा 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच मेथी, 1 चम्मच सरसों और थोड़ा सा मैं ले हूँ कलौंजी। त चलो फिर बनाना शुरू करथन। एकरा मैं चूल्हा मा आगी धरा दे हूँ, जेमे मैं कढ़ाई भी चढ़ा देथव। अब एमे डाल देबो संगवारी हो जो सूखा मसाला ले हन ना, जैसे कि होगे ये देखा मेथी, जीरा, सरसों और कलौंजी, सब ला डाल के बढ़िया से हमला एला भून लेना है। लगभग 3 मिनट में ये भुन के तैयार हो जाही धीमी आंच मा। एकर अंदर से जब तक चटचट के आवाज़ नइ आही तब तक ये भुने नहीं है संगवारी हो। अगर आप मन एला कच्चा भूंज दूहू त ये कड़वापन दिही, तेकर वजह से अच्छा से भूंजना जरूरी है। और जरूरत से ज़्यादा भी भुंजा जाही फिर भी ये कड़वापन दिही। त ध्यान देना है कि जितना एला भुनाना है वतना ही भून के तैयार करना है। और एकर पहचान का है, एकर अंदर से खुशबू थोड़ा से उड़े बर चालू हो जाही, संगे में एमे से चट-चट के आवाज़ आप मन ला सुनाई बर देही, जैसे सरसों फूटथे ना चट-चट, वैसे टाइप के। त ओकर बाद आप मन ला एला उतार देना है। मैं आप मन ला आराम से दिखाहूँ और नज़दीक से दिखाए के कोशिश करहूँ। भले मोर वीडियो लंबा जरूर से हो जाथे, पर मैं कोशिश करथों कि आप मन ला सब चीज़ ला डिटेल में समझा पाऊँ। ये देख सकथो आप मन हा, चट-चट के आवाज़ आथे, संगे मा जो सरसों है वो उछल-उछल के जो है तो वापस जात जात हे। त एकर मतलब है हमर मसाला अच्छा से भुन चुके हवे। एकर आप मन ला तुरंत ही एला दूसरा बर्तन मा डाल देना है। अगर आप मन हा कढ़ाई मा ही रख दूहू त का होही, कढ़ाई के गर्माहट के वजह से ये ज़्यादा भुन जाही और बिल्कुल अच्छा स्वाद नइ दिही। त ध्यान देना है कि तुरंत ही दूसरा बर्तन में हमला एला उलद देना है, जैसे कि मैं एकरा उलदत हंव। त वापस से भी कढ़ाई ला मैं चढ़ा देहूं संगवारी हो चूल्हा में। एमे डाल देहूं मैं ह 2 चम्मच तेल। अगर आप मन सरसों तेल डालत हो त बहुत बढ़िया, नहीं ते आप मन रिफाइंड भी डाल सकत हो। त एकरा जो है तेल डाले के बाद में मैं डाल दुहूं मिर्ची ला और मिर्ची ला बढ़िया से तल लुहूं। जैसे मिर्ची तलाही ना वैसे हमला एमे डाल देना है करौंदा ला। जेकरा मैं करौंदा डाले हंव वो पार्ट थोड़ा सा स्किप हो गे संगवारी हो, एकर सेती मैं आप मन ला बताथंव। ये देखव, जो हमर मिर्ची है ना हल्का से ये देखव तलाइस ना, वैसे ही मैं करौंदा ला जो कटे हुए है ओला भी डाल दे रेहेंव और 2-3 मिनट तक के ओला भूने हंव। जब तक हमर करौंदा अउ मिर्ची भूनथे तब तक के मसाला जो हमन ह भून के तैयार करे हन ओला मैं ह पीस लेत हंव। एकरा संगवारी हो ए जो मसाला है ओला बढ़िया से हमला पीस देना है। ये देखो बहुत ज्यादा चिकना नि करना है, थोड़ा दरदरा रखना है, काबर कि दरदरा वाले मसाला के स्वाद बहुत अच्छा आथे अचार या चटनी के अंदर में। त एकरा मैं एला सिलबट्टा में पीसत हंव, आप मन एला मिक्सी में भी पीस सकत हो। त ये देखव, आसानी से पिसा जाथे, जैसे कि आप मन ला वीडियो के माध्यम से दिखत होही। बिल्कुल ऐसे ही आप मन ला दरदरा मसाला पीस के तैयार कर लेना है। एकरा हमर मसाला पिस चुके हे, चलो मैं अब एला उठा लेथंव। अतना अकन में मेहा एक-एक चम्मच सब मसाला ले हंव और कलौंजी ला थोड़ा से ले हंव, यानी कि मगरैल ला। आप मन अगर मात्रा बढ़ात हो करौंदा के, ते बाकी सब मसाला के भी मात्रा ला घटाना या बढ़ाना आप मन ला पड़ही। एकरा देख सकत हो, मिर्चा और करौंदा बढ़िया से तला गे हे, जैसे कि आप मन ला दिखत होही। लगभग 3 से 4 मिनट ही मैं ह करौंदा ला मिर्चा में डाल के जो है साथ में तले हवंव। ये नरम हो चुके हे और बहुत ही अच्छा दिखत हवे, जैसे कि आप मन ला एकर कलर दिखत होही, है ना। त एकरा अब हमला बाकी के मसाला ला डाल देना है, जैसे एमे जाही स्वाद के हिसाब से नमक जाही, हल्दी जाही और थोड़ा से अगर आप मन डालना चाहो त हींग भी एकर अंदर डाल सकत हो। मैं हींग भी डाल दुहूं। एकरा नमक मैं डाले हंव, खट्टा हे त नमक थोड़ा ज्यादा पड़ही। अउ एकरा हल्दी अउ ये थोड़ा से एक चुटकी हींग, एकर से स्वाद बहुत बढ़िया बढ़ जाही। अब एला मैं अच्छा से चला दुहूं। अतनी चीज डाले से एकर रंग काफी अच्छा आ चुके हे। अब जो मसाला हमन पीस के रखे हन, ओला एकर अंदर डाल देबो। थोड़ा-थोड़ा करके मैं डालहूं, पूरा ला एक बार में नि डाले हंव, या एक बार में भी डाल सकथव, कोई दिक्कत नि है। त मैं ह एला दो-तीन बार करके थोड़ा-थोड़ा अच्छा चलाते हुए डाले हंव। ये देख सकथव आप मन ह, अतना करौंदा में अतना मसाला एकदम परफेक्ट गिस संगवारी हो, अउ भी मतलब कमी नि होइस मसाला के। त एकर सेती मैं आप मन ला केहेंव कि अगर आप मन ह मात्रा बढ़ात हो करौंदा के, त आप मन ह मसाला के भी मात्रा ला बढ़ाए ला पड़ही। त एकरा अब बढ़िया से मैं एला चला देथंव। अउ एमे बिल्कुल भी एक बूंद पानी की जरूरत नहीं है, आप मन ला पानी नि डालना है, नहीं त ए फिर खराब हो जाही। अउ ये जो चटनी हे वो कम से कम 15 महीना दिन फ्रिज में रख के चल जाही आराम से, खराब बिल्कुल नि होय। त आप मन ह फ्रिज में रख के आराम से एला खा सकत हो। वैसे अगर साल दू साल तक चलने वाला अचार के वीडियो देखना है त मोर चैनल में हे, मैं वो डाले हंव, अगर आप मन ला अभी देखना है त आप मन जाके चेक कर सकत हो। एकरा जैसे ये हो जाही ना अच्छा से मसाला, मतलब एकर अंदर अच्छा लपटा जाही, ओकर बाद ही आप मन ला एला उतार देना है। त एकरा अच्छा से लपटा गे हे मसाला, मैं उतार देथंव। और बहुत झटपट जल्दी बनने वाला ये अचार हे। ये देखव आप मन ह, मैं ह एला निकाल के दिखात हंव। जब कभी भी दाल चावल हे या फिर खाना के संग में ऐसे कुछ चटपटा खाए के मन हे, त आप मन एला खा सकत हव। एकर साथ में जो मिर्ची तलाए हे वो भी बहुत ज्यादा स्वादिष्ट लगथे संगवारी हो, काबर कि तीखा खट्टापन ओकर अंदर आ जाथे त बहुत ज्यादा अच्छा लगथे। त ए तरीका से आप मन हरी मिर्ची और करौंदा के अचार या चटनी बना के तैयार कर सकत हव, जो कि दिखे में जतना अच्छा लगथे खाए में भी स्वादिष्ट होथे। जैसे कि मैं आप मन ला केहेंव 15 महीना दिन तक के आराम से चलही, फ्रिज के बाहर 1 सप्ताह तक के चल जही संगवारी हो, ओकर से ज्यादा नहीं चले। काबर कि एमे बहुत सारा चीज के मैं ध्यान नहीं दे हंव, जैसे कि अगर पानी ला अच्छा से सुखाना हे वो सब चीज के, तेकर सेती ए ह ज्यादा समय तक के नहीं चल सके। तेकर सेती आप मन ला एला जल्दी खतम करना हे। अगर आप मन लंबा समय तक के रखना चाहत हो त ओकर विधि अलग होथे, त ओला भी मैं आप मन ला बता दुहूं या मोर चैनल में वीडियो है, ओला भी आप मन चेक कर सकत हो। त एकरा बहुत ही स्वादिष्ट जबरदस्त करौंदा के चटनी बन के तैयार हो चुके हे, वो भी हरी मिर्ची के संग में। त कैसे लगिस आज के हमर ये स्वाद ह, कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर से आप मन बताहू। त कैसे लगे संगवारी हो आप मन ला हमर आज के ये स्वाद ह? पसंद आइस ना? जरूर से आइस होही। त आप मन भी ए तरीका से बनाहू, खाहू अउ अपन अनुभव ला कमेंट बॉक्स में जरूर से शेयर करहू। त चलो फिर मिलथंव आप मन से जल्दी एक नवा वीडियो के संग, तब तक बर मोला देव बिदा, नमस्कार।